Venüto Nyekha, Chozuba town. Referee zasi kaküsa, katü kürole, chepha kümüre küsü, Mister Mülüsü Veswü veta. Under 16 qualify lü khatiko, Dütü Sapu, Tüjosa Dozo, Thetove, Müde Riva, no kümüza va, bu jikolo müza. Kütha hini, Mülüsü Veswü bu Süthozü champion. Venüto Nyekha Chozuba town champion. Ava sode, utiki chongo, pwe zira mado. Mülüsü Veswü, pupoza Zachipoyi Veswü, Süthozü Nagbe. Pu külhüzho tle 20, purhü feet 5 inch 10. Pu share 80. Venüto Nyekha Chozuba town. Pupoza le Vepütso Nyekha. Putütse 23, purhü rükre feet 5 inch 10. Pu share 98. 15 minutes we bula. Also pinbei. Katü künole, chepha kümüjo küsü, Mister Venüto Nyekha veta de. Under 16, Y B final na lottery football yi kuma püre. Müde Riva, Puthe Thoyo, Tüjosa Dozo, Thetove, Puthe Thoyo, Dütü Sapu. Hini künü kübasa lü volunteers noko müsa shi, müko künana va kota brani sükümü lüsüno kütsü noko müsesüyo. 15 minute pü bula. Noko hi always thomu dowe, zi kütsüna, ne küne tho pürü tsüsüle. Püni künü kümele, katü sole, referee doza si kakase, chepha kümüjo küsü, Venüto Nyekha veta.